Baru hota poli dedek weru. Poli dedek weru, mongko. Toe di kaengi. Toe di kaeng. Eme deko tom wien we ega. Olong renang sapo le gula. Renang, nah, renang. Renang sapo. Nah. Hitu tae ga ngajin ga singkat, paong sapo, takung likang. Paong sapo? Paong sapo, takung likang. Kut acu bari te lami api, acu bakok lami sapo. Keren. Kami kita yang gosip, ya, buat saya, Om Stanis. Acu bari ya, lami api, acu bakok lami sapo. Oh, iya. Rantang pesa api kete. Kut ela kin galang na. Hitu le gula. Tom. Yo. Yo. Nenggitu ngong latang ite ya, Mas Stanis. Ata momang agu naring keta lami. Bae agu pecing lami ite. Ite kole cama one lonto golo kaeng tana de Manggarai ho ata do bae, do mopo, do pecing. Lut ruku, sake, serong dise empo, mbate dise ame. Hitu rang gono ne gula ho bo a, Mas Stanis ga, Om Stanis ga. Cai sai tua tuka Manggarai ga ku lambu mbaru le jong beo, lata natas, liba kintal. Kudut a husur lutur hamar wancang, Om Stanis. Kudut a pujut mu'u saka cangkem dite, tegi nai ngalis tuka ngengga dite. Kudut a one mai bae, mopo, pecing dite, lut ruku agu sake so. Tombo koe lite ya, caso mongkon. Apa tae mopo lite, tae koe lite ya, apa tae bae. Kut a sangged ase kae temu tana Manggarai ho ite, nia kat lan kaeng dise. Bae agu mopong koe, nenggitu. Boto hemong agu mamur so serong agu mbate. Serong dise empo, mbate dise ame hitu, dise empo tu. Ai a, one ita daku, pengalaman laku a, tadang daku te ejor ne tembe laku teng kampung. Do keta uwa ale sohor ti, keta ya, cau taka melaju, Om Stanis. Cau taka melaju. Hemong agu mamur sapo. Wale one acara lonto cama kali, tema cila gu cela. Terima kasih. Hitu kau. Nggoro ole ini apa Manggarai tu ni, osang bate loas, kuni agu kalo, natas bate labar. Hitu bo betuan na, mai lambu kali cudak. Tegi keta nai ngalis dite. Kudu tardi taung sangged pecing tong ga, tombos taung sangged apa tong mopo lite, agu a tae apa tong bae lite. One mai ruku agu sake, ceweng kira goet agu durit. Hitu a, salang te, jari ya, toe reweng kanang a, Om Stanis, lobo botol ho laku tombo niti. Lobo tuak laku turan, kepok, hiang, momang agu a, naring daku kamping ite, tehon agu a, tereng le. Ta bro. Yo. Yo. Mana nen ta daku ngasang aman. Yo. Amat. Asi kaeng. Ai ho tite, cai du saita du rangat. Lambu lite mbaru le jong beo. Lonto lite ngasang apa? Ngasang lite. Ngontai daku anak. Yo. Tondo tombo ne mai ngasang reding pecing bate bae. Dise empo, dise ame. Ai mesen tombo de widang ngasang wiwir mipis lema pelas. Tedeng one mai aku nggitu tite. Nggitu sanak do. One telu Manggarai. Kudu neka keta manga mamur agu hemong, ruku agu sake. Serong dise empo, mbate dise ame. Ku cama laing kali. Ya. Nggerolon na agu nggerlen. Nggitu kole tai agu diang. One mai ngasang bate tae. Reding pecing lodok tombo dise empo danong. Kudu neka keta manga hemong. Reweng kali tite anak. Kudu ne mai ntong lodok ntombo. Kudu tombon ngasang ga. Tedeng one mai ngasang kapun ngasang tua agu cain meka. Nggitu kole wewang nggerpea. Tedeng one mai lonto leok. One mai ngasang papi agu tae tu. Ho laku tiban tuak dite. Ku cama laing kali olon ka. Wali dia, wali dia, tiba dia. Cam, cam. Baik. Yo, ya, santai gitu. Jadi ya, hitu, Om Stanis ga, laring cain tegi dami ti, caleng aceng, teing koe lite penjelasan. Hanya ti balik cuma, bahasa Manggarain penjelasan, teing koe tombo lite tu, apa ni goet ho ga, agu durit. Ai bo pa, bae ta keta en la. Mopo ta keta bo caro, lancar. Tapi ya, mungkin hitu laring cain keta bae la sangged ase kae, agu mopo la po dong temu tana. Iya, nggitu, nah. Jadi, mita de melajun. Iya, iya, oh, melaju. Goet hitu. Iya. Jadi ca ungkapan konotasi. Ungkapan konotasi. Ungkapan konotasi. Jadi maknanya ganda. Makna ganda. Iya. Makna ganda. Tapi, iya, one Manggarai goet hitu alit. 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 Ungkapan hio bo. Ungkapan hio bo. Oh, alit. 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 Tapi tetap manga keta kin do artin. Artin. Do artin. Do artin. Do artin hitu alit hitu. Goet. Nah, do artin. Te suan. Ya. Durit hitu ga. Ya. Artinya makna yang sama. Ca kali artin, hanya beda ngasang napan. Oh. Durit pe. Durit tombon. Tapi sambung ya. Sambung. Sambung. Gabungan ca sua telu kata. Ca sua kata. Membentuk itu satu kalimat. Satu kalimat. Hitu durit. Tapi ho lite anak, sering keta cumang lite one cau-cau ritual. Ritual. Cau-cau ritual. One acara adat. Acara adat mulai one mai torok, ya, tudak, renge. Torok, tudak, renge. Ai, hitu cama kat. Du nia torok, du nia tudak, du nia renge. Eme ruha ga wada. Wada. Wada ya, toe nggo ba tudak ruha, kole ko torok ruha, toe. Oh. Toe sanggera caro, toe sanggera pasang. Toe sanggera pasang. Ma, harus klop. Klop sesuai bendan. Torok, tudak, renge hitu beda. Denga senggo tudak ruha. Nese kan ku cari tahu kan ya, nese kan duri tahu. Oh, gitu ya. Jadi eme wada ruha. Ya. Torok hitu nganceng one manuk. Bendan. Baru te suan nganceng kole toe cau bendai. Reweng kanang. Reweng kanang. Contoh, persembahan Natal ko Paskah. Oh. Torok ngasang. Hitu ngasang tudak. Toe tudak. Toe tudak. Torok hitu ngasang. Torok persembahan. Hitu ngasang goet hitu bo ge. Hitu goet hitu. Ha. Jadi goet alit. Alit. Ungkapan. Ungkapan alit. Konem meta gereja, tae one gereja torok persembahan. Konem cau lapeng reweng kat ni konem mai persembahan gitu. Itu bendan. Lipit lime hitu. Lipit lime, ya. Tetapi eme one ba one lutur gi, konem le manuk. Misal teing hang, kando nipi da'at, dan sebagainya. Itu torok berlaku latang manuk, agu one mbaru de Morin. Itu torok. Tudak, itu berlaku latang te ela, manga jenis. Nah, acara kelas. Tudak. Wagal. Itu tudak ela. Nah, eme renge lite ga. Pu'un mai kaba ata mese. Berarti bendan bo ga, wa'i pat, ya? Wa'i pat, berarti beda apa? Oh. Toe rangga. Oh, toe rangga. Oh, itu tudak. Eme torok bo ga? Torok bo ga. Bendan ga apa? Bendan manuk, nganceng kole toe. Oh, wa'i sua, bendan ga manuk, nganceng kole. Ne contohnya ne, ho'o ne, One gereja, toe pake manuk. Nah, toe nganceng pake manuk ya. Terang, terang, jelas. Jadi renge ga pu'un mai kaba. Tudak, tudak bo ga, tudak bo ga. Tudak. Ya, latang benda wa'i pat. Wa'i pat, landing toe rangga. Toe rangga. Toe rangga. Oh, contohlah. Iya, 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 nah, iya, iya. Jadi renge lite anak ga, benda wa'i pat, landing rangga. Nah. Jelas, manga ata toe ranggan. Oh, manga toe ranggan. Nah. Jadi renge hitu ata ranggan ga kaba. Kaba. Mbe. Mbe. Nah, hitu ata ranggan. One Manggarai hitu sua keta hitu kali. Kete ma benda bana manga kole. Oh. Apa? Manga kole benda bana ya ata renge hitu ga. Acu, agu jarang. Jarang? Jarang. Hitu ata weru dengan ami jarang. Jarang. Acu kole. Acu. Aya, nura pu'u dite ta Om Stanis. Jadi ya, saya yakin dan percaya, sanggen ase kae, one temu tana Manggarai ini akan kaeng wan ne temu tana lino ho'o ite. Ata bae lu te renge itu kan, aya, wa'i pat sua itu kan. Kaba agu apa, agu mbe kan. Ata werun bo ga, ata werun danong ne den ko. Danong mingga. Acu agu jarang. Renge kole itu. Renge sisi. Tapi acu lite anak ga, tombo ra'u bela tentara na sapu. Sebelum lonto mbaru, kaeng, tidak guna mbaru gendang. Acu latang renang. Renang sapo. Renang. Ha. Renang sapo. Renang sapo hitu tae. Latang mbaru hot poli dedek weru. Poli dedek weru, mongko, mongko. Toe di kaeng. Toe di kaeng. Eme ho'o tong wien we'e ga. Ha? Olong renang sapo le gulan. Renang, renang. Renang sapo. Ha. Hitu tae ga ngajin ga singkat paong sapo takung likang. Paong sapo? Paong sapo takung likang. Kut acu bari te lami api, acu bakok lami sapo. Keren. Kamping keta e nggo'o sih, bo tae Om Stanis. Acu bari ya lami api, lami api, acu bakok lami sapo. Oh, iya. Rantang pesa api kete. Kut ela kin galang na. Hitu le gula. Tong wien po adak we'e mbaru hitu. Jadi sanggen sot tombo dite bao pu'ung laring cain bo ga. Namanya pembukaan gana lonto cama dite Om Stanis. Ini namanya go'et. Go'et. Gitu. Go'et dan durit. Durit. Go'et itu tadi alit, ya. Dalam bahasa Indonesia bo ga ungkapan. Ungkapan, ungkapan konotasi, konotasi yang maknanya ganda. Maknanya ganda. Ganda. Banyak arti. Banyak arti. Jadi, satu dua kalimat yang kita ungkapkan itu, tapi artinya banyak. Artinya banyak. Itu hebatnya Manggarai. Iya, arti banyak. Seni ya Manggarai. Iya. Hitu keta tara manik keta one nain bo. Arti banyak. Karena, yo. Olong kali lite e, apa lite e? Misalnya menarik bao e caro lite bao we'e mbaru yo. Mungkin hitu keta laring cain, keta co'o keta tata cara budaya Manggarai we'e mbaru. We'e mbaru, ya. Termasuk ga apa ngasang tudak, torok ko, tudak ko, renge ko apa. Mungkin hitu ata perlu. Ah, tapi eme lelo zaman ho'o ya naga, budaya renang sapo, renang sapo hitu hampir pudar. Oh, iya? Hampir pudar. Tapi makin tetap pande. Tapi makin. Oh. Khusus ce'e Langke Rembong, ya, ata sering muncul na sapo gitu, du adak we'e mbaru gendang. Oh, eme mbaru-mbaru kaeng, mbaru-mbaru kilo gitu. Kaeng kawiatan ga. Oh. Heeh. Tapi bo one beo, cala makin. Mudah-mudahan. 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 Ngong kebetia manga. Toe danga pake gelerong setuju. Botoro do hio tengok optanak. Ya. Jadi lonto mbaru ho'o, ro do kedale reca, tite pisik lame ri'in. Botoro doa kedale reca, te pisik lame ri'in. Itu sa go'et situ. Go'et ko durit bo hitu kita. Oh, jadi bisa. Go'et situ. Go'et situ, ya? Kedale reca itu kan durit. Pisik lame ri'in itu kole durit. Ya, ya, tapi ya, go'etnya do arti. Do arti. Jadi jauh lebih baik lite pande na sapo. Ya, ya. Toe hanang one acara we'e mbaru gendang kan. Tapi, iya. Tapi manga kole ca tantangan berat, nah, Paman. Iya. Karena sapo gitu mesti acu buta. Oh. Acu buta gitu, acu umur ca minggu ata toe di wela matan. Itu dia dari weru. Weru pe. Orang metu kedende. Orang metu kedende. Itu acu buta. Itu masuk acu buta. Acu buta. Acu itu, itu pake itu. Jadi ulu acu hitu, itu na wa mai likang sapo pe. Betuan bo ga, Om Stanis ka? Itu tae kudut. Inti keta ta tutu, mun kia rantang pesa api kete, pugu galang na'ang. Neka pesa rejak murang goang. Neka, boto pesa api kete. Pugu galang na'ang. Pugu. Pugu. Pugu, pugu. Ngon tegep. Boto pesa api kete, pugu, pugu galang na'ang. Galang na'ang. Nah, ku tegin keta kali ga dila api kete, tela galang na'ang itu sambung. Nah, kut lami apa laring cana tebur tebur lami ya, kut apa? Acu bari lami api, acu bakok lami sapo. Lari nggak bendan bo ga acu ata ya? Acu buta sebenarnya, itu sebenarnya. Mungkin tara ni ngon-ngon ka? Morai budaya gitu le. Le toe bae ta, Om Stanis. Le mungkin pengaruh toe bae. Kawe bendan mungkin agak berat. Agak berat. Ya. Tapi abu ini acu ani ting baru hitu. Piara beli Langke Rembong masih. Masih, masih pake. Khusus. Tapi khusus untuk mbaru gendang. Iyo. Tapi one mbaru-mbaru apa gitu? Itu, bo manga kor kawe ca suatan, suatan. Tidak semua. Tapi eme menurut ite ga one mai serong gu mbate dise ame, co'o hitu? Harusnya? Harus sebenarnya. Pande. Harus sebenarnya. Kut acu bari ya lami api bo ga, acu bakok lami sapo. Te, co'o kutil, atau misalnya bo ga tela galang. Tela galang na'ang kut dila api kete. Sehingga toe manga ya geong kete. Toe ma geong. Nah. Apa kat nanang gelang mang? Nah, karena nyambung li tenggo. Ya. Begitu pande acara di tenggerolon. Pande acara manuk ko apa segala macam, te hang ata tua. Ya. Ko tahun baru, ko penti weki peso beo. Ca lembar kala gitu, ko latang likang de sapo kete sili. Eme toe manga beban sama saja bohong. Nah, hang helang kala ko beta ma likang pe. Oh. Apa beban? Tidak punya dasar. Harusnya karena sapo hio. Harus punya dasar itu ulu acu hio bo. Itu satu. Kedua, pande mbaru lite toe manga lite dara watu tanda, weri watu derin, derek bongkok, na helang kala lite poli teing hang, tidak nyambung. Oh. Ai toe manga beban. Itu alasan tara harus pande sa Harus pande. Fisik itu. Fisik sanggen apa sih? Untuk memenuhi tata cara apa segala macam. Iya. Sehingga nyambung.